Timoixmatkej. Se tepitsin, amo, nejua amo simi nikelnamiki ok, simi, simi kuali. Sayoj nikelnamiki ke timotakej mas san Xolalpan. Bueno, Ixtawatl, Flor del Bosque. No, Telis, ipan nikneltoka. Nikan 24. Toka El Ecológico. Ijkon. Kema. Ijkon, ijkon. Ompa kema ti tamelawa ijkon. Ompa kema nikan okichiltsin katka tsikitsin. Kema, kema nikelnamiki. Simi kualtsin. Amo onitlajtoaya amitla, Telis. Amo. Oniknekia, amo onikmatia intla, kema niknekia wan amo onikmatia, Telis. Ijkon, ijkon. Telis, ¿tlen otikitaya motlajtol achto otimoixmatkej? Ijkon. Amo keman nipinawak. Wan nejua achipa niknemiliaya ke notajtol, totajtol amo kipia keyej se pinawas. Achipa ijkon niknemilia hasta axkan. Pero amo keman niknemilij nias weyi kaltamachtiloyan BUAP. Ijkon. Pero simi kualtsin, simi kualtsin. Wan nimoyolwelita de ke onkak tokniwan kinekij momachtiskej kej tejuatsin. Tejuatsin timomachtij ya. Kema, wan simi kualtsin, nejua amo niknemiliaya ke notajtol momachtiaya. Ijkon, nejua amo nikmatia de non. Amo nikmatia ke moijkuilowaya tech amat. Ijkon, pero axkan simi nipaki ke notajtol mas tepitsin, pero momoyajtok. Ijkon. Axkan ipan weyi tlamachtikalko BUAP, nikinnonotsa ika nomomachtianiwan itech totlajtol, Telis. No kualia, no kualia. Amo kimatij amitla wan kinekij kimatiskej, Telis. Ijkon. Pero yolik. Yolik wan, wan owij. Se tepitsin. Amo simi. Se tepitsin. Maya n tajtol inglés. ¿Kox otikmatia tlen totlajtol okipiaya miak xiwitl? Amo. ¿Kenin tikita inon, Telis? Simi amo niktetsawita. Pero simi niknemilia, amo keman nikajsi sa akoni wel nechilis akoni n tokniw den achto kimatik nin totajtol. Ijkon, amo, mas nikmatok ke wejkaw. Pero amo nikmati, amo onkak ok akoni techilis kenin yolik, kenin yolik n tomasewaltajtol. Pero simi se kinemilia, wan nejua niknemilia ke para se kimatis de nin totajtol de wejkaw, kipia de simi se kixpejpenas libros. Miak, miak. Miak, porque amo tikmatij simi miak. Tikmatokej ke nin timasewalmej tiktajtowaj nin totajtol, pero amo tikmatij akoni kimoyawak, akoni kijkuiloj, akoni kijtoj ke ijkon mijkuilos. Miak. Wan Telis, ¿kemenian otimomachti kastilian tlajtoli? ¿Español? Desde nejua nikelnamiki, desde nejua nikpia notalnamikilis. N omen. Al mismo tiempo, ome. Kema. Nopan wan noman technojnotsayaj kachi mas español. Noweyinan, yejua senkis masewaltajtol. Kema, wan kaltamachtiloyan, yolopili, preescolar. Ompa no techmachtiayaj ma se mowiwika canciones, techmachtiayaj Himno Nacional, masewaltajtol. Wan desde nejua nikelnamiki, nejua ipa ijkon titajtowaj tinochin. Pero amo simi, nejua okachi nimomachtij, ¿keyej? Porque nejua ninemia iwan noweyinan. Yo conviví mucho con mi abuelita. Ijkon. Otiweyak, ¿no? Kema, wan nokniwan, yejuan kachi yetoyaj iwan nopan wan noma. Ajá. Pero pues amo, nejua nikelnamiki ke achipa niweli nin tajtol. Ijkon, wan escuela, kaltamachtiloyan ijkon technojnotsayaj. Onkaya tamachtiani technojnotsaya ijkon. Kema. Telis, wan ¿kenin tikita tlen okalan moaltepe? Por ejemplo, ipan weyi altepemej amo, ayamo tlajtoaj masewaltlajtol. San seki altepemej, amo nowiyan tlajtoj. Amo nochin. Ajá, amo nochin. ¿Kenin tikita inon, Telis? Amo nikmati non nejua, maya se tayokol, porque amo, tiiknimej nochin. Kema. Pero amo nikyekkaki, amo nikmati keyej amo nochin titajtowaj. Wan nochin timasewalmej. Tasojkamatik, Telis. Amo teyi.